Masainjik saosi, jarni noh khe haigerhi, sainsi malaini noh ha thangma glaidu. Muthai mudim dada khamaihi. Bahao busuma hamyadu skala, habsao gama balai. Bujakha masainjik raoni habsao. Olining dini gibi grao khe thiyabuna. Bahamjik makham samlai hamsi songba ringya khade, buma bupha sling riyaba, obani ringyaba. Jarni bisik songba ringya khade, nana sikho, obani ringyalaba. Bahamjik noha phaiba late jakhade, hor jakhade, man giriyaba, buma bupha sling riyatsi. Jarni bisik horsong horsong daobai khade, ansarao bani daobai laba. Bahamjik kesa busuma jang namjalai khade, buma bupha man gun giriba, obani jaba. Jarni bisik jang jojao khade, khinlama, khailang jaoni. Bahamjik bo nini bisik laining, malaini bisik se. Sainsi nini bisik bo malaini noha thangma glaima se. Malaini bahamjik jahima se. Dini jarni bisik khe sibring laya khade, sainsi nini bisik bo ning musu balaining musu jaoma se. Hamjaoyarao hamjaolama. Hamjaoyayarao hamjaoyalama. Thikhabo gibi grao se. Kesa bujimane sesta bo khlai. Habsao ha khrip ni bahamjik hamya jablaiya. Dongladu hamyayaba bo. Yaoni yaosi baosi jablaiya. Basaiyaba bo sereni gajai, sereni gajai niya, nailama nangdu. Sereba bihini grao khnahi buma bupha khe naisledu, haigerdu. Sereba bihini grao khe khnahi, jarni buma bupha khe naisledu, haigerdu. Ode sereba buma bupha ni grao khe khnahi, bihi khe haigerdu, naisledu, jodu. Saosi khe thidaoba niya, saosi bo khaha nangma nangya. Habsao ha jaba nubani se ango thiba, gibi grao khe. Serebani bahamjik yaba, serebani busuma yaba, ani video khe naidu thikhade, hamsi khlaihi donglai, maya nanglai. Jarni bisik khlai maya nang busuma bo. Ode bahamjik bo jarni buma khlai maya nang. Ode ani Facebook page khe bo follow khlai ha thikhade. Busuma bo khlai ha, bahamjik bo khlai ha. De ani YouTube ha se naiba thikhade, ani YouTube channel khe subscribe khlai. Ilining ang gibi grao hamba kharmin labu phalangdu. So, ani video khe naibani juthai.